Xin chào ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn cá đỏ ꞌcốn ꞌnọng ꞌmá ꞌmướng ꞌSốn ꞌmá kin cưới đỏ đảy ꞌmá ꞌcọ ải, ải ꞌcọ dú lai chau ꞌva. ꞌMí hên ꞌnăng hên ải ꞌcọ, ꞌmí hên ải ꞌcọ, ải ꞌcọ chăn chai ꞌcốn lá khắp giỏi ꞌmớ. Ải cá chưng mín hên ꞌva. ꞌNọng ꞌcọ khắp ꞌcọ chăn quảng ải ꞌnọng ꞌcọ khắp ꞌcọ chăn ꞌcốn ải ꞌcọ. Cá đảy ꞌmớ, ꞌcốn Hao ơi, ꞌpi ơi, khay ꞌnị khuôn ꞌnhính sa ꞌla ꞌla sa lông ꞌcứn ꞌnê ải a. Khay ꞌnị sa ꞌla hên ꞌchu ꞌna pản ꞌtáng ꞌhặc ꞌmướng cay ꞌcứn ꞌnê ải ơi. Ơi, muôn ꞌtẹ đó đa lo ꞌpi ơi, đó đuống ꞌmặc song ꞌháu ꞌna ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, hao ꞌnọ. Khay ꞌnị khuôn ꞌnhính lo ꞌnăng đảy hên ꞌchu ꞌna pản phua ꞌpươn ꞌTáy cay ꞌtẹ ꞌna ải a. ꞌPi ơi, ải ꞌmướng ꞌva lo lả ꞌnhính a, hua ꞌcọ ꞌnhính ơi. Ơi, sơ, ơi, lo ꞌmá sơi sương, ꞌcứn ꞌnê ꞌnọng ꞌhặc lả lo ꞌpi ơi, tỏm ꞌchính ꞌmé điêu ải lo. Hao ơi, ꞌpi ơi, khay ꞌnị ꞌmá hên lả phua ꞌchu ꞌnọng lả, ꞌchí so iếu ꞌquám cha con ơ ải ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌpi ơi, ꞌnọng ꞌpá ỉn ꞌchọ ꞌchu ꞌnía lả, báu ngắm lai ꞌluống săng ꞌquá ải a. Hák ꞌva ꞌmá hên ải lo, ꞌchí ꞌnhính cha tó ải đaư ꞌtẹ máư ꞌlế ải a. ꞌMá hên lả ꞌpi ꞌchu ꞌnọng lả, chao sắn ꞌtếng tô đeo ꞌnái ơ. Sơ, sơ, ꞌí khót ăn ꞌpính ꞌnhá ꞌva ꞌí ngà ꞌnặn, ꞌpính ꞌnhá ꞌTáy ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, khay ꞌnị ꞌmá ꞌmen phua khuôn phaư đé a, ꞌchí ꞌmá chăn ꞌnhám đi lả ꞌcứn đê. ꞌLé bớng nả ꞌpi ꞌchu pản lăng ꞌluống vin ải ơi ꞌnhính nả. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌhặc lả ꞌcốn ải ꞌmá dú kém chăm ꞌnị ꞌnê ải ꞌnê hák ꞌnọ. ꞌChí báu sia cung ꞌpi ải ꞌcốn khăn săng ꞌquá nả bun păn ꞌnhính ơi. Ơi, sơ, ꞌí báu ꞌva ꞌnị lả lo ꞌchu ơi, lo ꞌcốn ꞌhặc lăng păn ꞌpi ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, hák ꞌva ta ꞌva ꞌnọng ꞌnị hák ꞌva kéng ꞌchá ꞌnọng lả so dú kém chăm ꞌnê ꞌnớ ải ꞌnớ khay nả. Dú chăm ải báu sia số bun lả săng ꞌquá ải ơi khay nả. Dú chăm lả ải khăn báu sia số bun ꞌluống ải ꞌquá bun păn ꞌnhính ơi. Ơi, sơ, ꞌí sia ꞌcọ sia sông ꞌcọ ải ꞌnọ au lai ới ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, ăn ꞌmá ải ꞌmướng lo ꞌlụk ꞌchái ải. Phaư đé ải ơi, ꞌchí ꞌmá chăn păn tiên ꞌcứn đé ải ơi hák ꞌnọ. ꞌLụk ꞌchái ꞌmá phaư đé ꞌmá chăn păn ꞌluống lo ꞌcứn đé ꞌnọ. Khay ꞌnị ꞌhung ó tỏng pha ꞌlan pay ꞌmá ꞌmướng cay ꞌcứn đé ải ơi. Ơi, ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnê ꞌnọng ꞌhặc lả lo ꞌpi ơi, lo ꞌcốn ꞌhặc lăng păn ꞌpi ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, ải ꞌmướng ꞌchí chang dòng sửa sửa pay khắp lom phường ꞌsịn ꞌnê ải ơi hák ꞌnọ. Khay ꞌnị ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng phaư hên ꞌpi ải phường căm ꞌtẹ ꞌna ải a. ꞌNọng ꞌhặc lả ꞌcọ é phaư hên lả ꞌpi ꞌchu ꞌcốn chăn pheng ꞌnhính ꞌnị nả ải ơi. Ơ, sơ, ơi. Hao ơi, ꞌpi ơi, song ꞌháu lo ꞌpươn tó ꞌpươn ꞌTáy cay ꞌtẹ ꞌlế ải ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌTáy tó ꞌTáy báu hế pên ꞌva ăn cứ lả ải ơi ꞌnhính nả. Hák ꞌva khay ꞌnị ꞌháu pá tản ꞌlẹc ꞌnọi hảư ꞌquén pay ꞌmá đen ơ. ꞌhụ ꞌpắn ꞌhịnh ơi. Sơ, sơ, ꞌí ꞌmen ꞌnọ đa, ꞌmen ꞌnọ ꞌháu ꞌna. Hao ơi, ꞌpi ải ơi, ꞌnhính phaư hên ải ꞌchiêm té pi cu ꞌnặn ꞌna. Phaư hên lả ải ꞌkhán ꞌchiêm té sáu pi ꞌnặn ꞌnê ải a. Hák ꞌva sia ꞌto ꞌnọng hák lả, ꞌnọng hák lả ꞌcốn ải ꞌpi lả báu ꞌluốn thong ꞌnhính ꞌquá ải a. Hák ꞌva ꞌtạu ꞌhọt nẳng ꞌmự ꞌnị ꞌnọng lả đảy ꞌpóng thong uôn ꞌlẹo lo ải ơi. Ơi, ꞌva ꞌva ꞌnị ꞌchu hák ơi lo chom chính ꞌnê ꞌnẹo ꞌpi ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, ꞌkhạy ꞌna ꞌmá hên ải lo ꞌchí ꞌmá ꞌna leng ꞌchum bók ải ꞌcọ ꞌnê ải ꞌna. ꞌKhạy ꞌnị ải ꞌmứng lo ꞌna leng ꞌlẹo bók hên ꞌcọ ꞌnê ꞌpi ơi hả ꞌnọ. Chang tháy sửa ꞌhê lo phun cắm pheng ꞌnhính ꞌcọ ꞌnê ꞌhụ ꞌpắn ꞌhịnh ơi. ꞌÍ ꞌva ꞌnị kiẻo ꞌchu ꞌhê lo ꞌcốn tăm lăng ꞌéng ꞌpi ơi ꞌnọ. Hao ơi, ꞌpi ơi, ꞌmá ta ꞌdu ải hák lả ꞌminh ꞌchu ꞌdội khắp ꞌmướng cay ăn ꞌnị ꞌnọ ꞌquá ải ơi ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng lo báu ꞌhụ pá tản dú ꞌchu hák ꞌva é dú pheng ải ꞌmá lo. ꞌMí ꞌtưa ꞌmá dú pheng ải ꞌchí pên ꞌmú ꞌlẹo cả ꞌsứ đê ải ơi ꞌnọng ꞌna. Đảy ꞌmá dú pheng lả ꞌpi ꞌchu ꞌnọng lả ꞌchí tó song ꞌlới ꞌnhính ꞌcốn ꞌna ꞌhụ ꞌpắn ꞌhịnh ơi. Hao, hao ơi, ꞌpi ơi, ăn ꞌnị ꞌnọ ꞌquá phaư hên ải báu phaư sia lả té lo. Phaư hên lả ải ꞌkhán ꞌnọng lả báu phaư sia lai té ꞌna ải a. ꞌMá hên ải pá chả pá vảy ꞌtưa ꞌnị ꞌna ải ơi ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌnị ꞌháu pá ỉn ꞌdệt ꞌchu hảư ꞌquén pay ꞌmá đen ơ ải ơi. ꞌMen lo lả. Hao ơi, ꞌpi ơi, ꞌnhính ꞌcọ é chả tó ải điêu lăn té ꞌna ải a. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌhuối ꞌva ꞌcốn chả báu ꞌmí khót lai ꞌquám ải ơi ꞌnhính ꞌna. ꞌChí ꞌva ꞌquám hảư ꞌpi ải ón cón đón ꞌna. ꞌNọng hák lả é chả ꞌchí so dón ꞌnăm lăng thôi ꞌna ải ơi. ꞌÍ ꞌmá sơi sương ꞌcứn đé ꞌnọng hák ơi ꞌnọ. Sơ ơi, ꞌcốn chắng khắp. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmá ꞌchu khắp. Ăn ꞌnị lo ꞌnọng hák lả. Ôi, muôn ꞌnị lả ꞌnọng ơi, ꞌcốn chăn sửa ta ꞌnọng ơi hả ꞌnọ. Ôi, anh có mình những khao khát, dù yang phèn xa. Đi đò qua chu ta ꞌva, khăn khăn lùn dú kém chăm anh ꞌmá lo. Tiếng kém xiềng tháo nê nông hạt ơi, tiếng to cắm khắp nê nông hạt là lo ꞌpi ơi. Tớ cứ căm năm ꞌmá ꞌmá lo nông đà ải ơi. Ôi, chang khắp lả, chang khay ꞌcứn đé ải ơi ꞌnọ. Tiếng ꞌmá cứ pha lai chau, ꞌmí ꞌquá nông hák lả, lo ꞌpi ơi, lo đương ꞌmá khuôn chaư ải ꞌmá lo. Ải lo cứ đưa chaư thả, lo ꞌéng sai đưa ngắm đé ải ꞌmá ꞌna. Môn tó nả, hua nong ꞌchiêm té ưng hí ꞌmá lo ꞌhụn pán ꞌchái ôi. Ê, chang pá lả, chang khay ꞌcọ đê, ải ꞌhặc ới, ꞌcốn ꞌsướng ꞌnọng a. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ é ꞌmá khắp tó lả, lo é ꞌkhăn, lo ải ꞌmứng tó sáo hả, ꞌcắm ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc lả, lo ꞌpi ới, lo đớng ꞌmá khuột chaư ải ꞌmứng na. Ôi, ꞌi lo ꞌquá ꞌmưa ải báu tảu, ngắm ꞌva ꞌmứng pên ꞌmo ꞌnọi. Lo tắm phi cang, phi tai điếp cang ꞌmướng ꞌtẹ ꞌmá lo. ꞌVa ꞌmá hên ꞌnhính ới ꞌmen ꞌmo ꞌmướng uông, hên té ꞌquái ꞌcọ đảy ꞌmá lo, ꞌva có tai ô. Ôi, ꞌchí ꞌhê chang khắp lả, chang chả ꞌcọ đê, ꞌpi ꞌhặc lả, ꞌcốn ꞌkhăn ꞌnọng hả sứa ta ꞌcọ đê ải a. Ơ, ꞌva ꞌi lo ꞌquá đu phaư đê chắng ꞌva ꞌmá lắp păn ꞌphạ ꞌcọ đê ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnụ. Ơ, ꞌva đu lả phaư đê chắng ꞌva ꞌmá lắp cay ꞌcứ, ꞌcứ ꞌmá đê ꞌva có tai ô. Ôi, ăn ꞌnị ꞌlẹo ꞌquá ꞌcốn lác ꞌdội, chăn ꞌkhăn chang khắp sẻn ꞌmướng ꞌnị na. Ôi, ꞌva ꞌmứng ꞌnọ pên ꞌcốn ꞌcứ kéng quan, lo ải ꞌchí ꞌmá so khỏi ꞌnọng ꞌhặc ới, lo đớng ꞌsướng ꞌpi ới ꞌnọng. Ta ải ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌchí ꞌmá so khỏi, lo tắc năm lo ꞌsướng ꞌpi ới ꞌmá lo, ꞌva có tai ô. Ôi, ꞌpi ꞌhặc tản khót ꞌnặn báu chóp chaư ꞌnhính ải a. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ so dú ꞌtáng lăng, so dú ꞌyắng kheng sảng, so pá ta lo ꞌcốn ꞌkhăn, ꞌcốn chăn oai đới ꞌcốn ꞌnư ꞌva có tai ô. Ôi, ꞌpi ới, ꞌnọng ꞌcọ hả ꞌva kéng chả kin dú ꞌsướng điêu ꞌlẹo đê ải a. Ôi, ải ꞌmứng lo tó lả, lo ꞌmính ꞌnọng, lo tó tó nả sước luông ꞌmá ới đê ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọng. Hả ꞌva lửa tó péng tó a ống luông, ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ải ới, ống ꞌnặn luông sướng ꞌmá lo kiêu. Chúa ơi, sen chúa ên ải ô. Ôi, ꞌmuôn lo lả ꞌnhính ới, ꞌcốn chăn sứa ta ꞌnọng ới hả ꞌnọng. Ôi, lo ꞌquá ꞌnhính chaư pên, chắng ꞌva ꞌmá chaư ô. Lả lo ꞌmính ꞌchu, lo chang ới ꞌsướng chaư mắc ꞌcọ đê ꞌnọng ꞌhặc ới, lo đớng ꞌsướng ꞌpi ới ꞌnọng. Hả ꞌva ꞌnhính khảu saư ꞌnặn đê, tua pá ꞌvạy ꞌcọ đỏi ꞌmá lo kiêu. Chúa ꞌcốn ꞌháng lả ꞌuôn ải ô. Ôi, ꞌpi ới, ꞌsướng ꞌcọ ải pính pay ꞌdệt ꞌnhính lông lăng ꞌlẹo ꞌna khay na. Ăn ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌmứng ꞌnọng ꞌva chang cáo chang sứa ải ꞌpi lả, ꞌcọ ꞌmá đê chang pá ta, ꞌcọ pá báu lả, lả tai ải kin dú ꞌtáng cay ꞌnị ꞌmá lo, ꞌva có tai ô. Ôi, ải ới, ꞌnhính ꞌcọ pay lai bản, ê ꞌlế ꞌpi ới, báu ꞌmí phaư ꞌcốn chăn sứa păn ꞌtẹ đê ải a. Ôi, ải ꞌmứng lo phaư ải, ꞌnhắng kin khát ꞌnị báu lăng lả, lo sưng ꞌnọng, lo pá báp cay ꞌcứ, ꞌcọ đê ꞌnọng ꞌhặc lả, lo ải ô. Ôi, ải ới, ꞌnhính ꞌcọ đảy pay lai ꞌmướng ê ꞌna, báu ꞌmí phaư khảu saư chăn ꞌnhăm sứa ꞌchu ꞌtẹ lo ải a. Ôi, ải ꞌmứng lo nả ꞌlẹ, ꞌpưa mêm la lo báu sí ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọng. Ải ꞌmứng lo nả đi chăn dáo săng ꞌnọng, ꞌtắm tên lỏ ꞌcốn ꞌkham, lỏ ꞌcốn ꞌchăn ꞌchưa bươn lỏ ải ơi. Ôi, ꞌpi ꞌhặc ta, ꞌcốn ăn báu chóp chaư ꞌnhính ꞌcứ ꞌnái a. ꞌNọng ꞌhặc ơi, ꞌmứng ꞌchí ꞌva lỏ kếp công, lỏ ꞌchí ꞌva ꞌhăm ải ꞌcốn ꞌlắm, ải ꞌmứng lỏ ꞌchí ꞌva ꞌcốn sa. Té ꞌlóm ha pá ta, khót ꞌvạu pá ác cai ꞌsứa ꞌcứn ꞌmá đê ꞌva có tai ô. Ôi, ải ơi, ꞌlé bớng nả, ải ꞌkhán ꞌnọng lả, é dễ ꞌmứ điêu té ꞌnái a. Ôi, đét hên ꞌnhính ơi, tô lón khảu, pé ꞌluống tô ꞌkhán, ꞌcứn ꞌmá đê ꞌnọng ꞌhặc lả. Lỏ ꞌpi ơi, pé ꞌhăng ꞌchí đảy hên đả, lỏ ꞌpi phô lỏ bin ꞌtoi cang hảu ꞌmá lỏ có tai ô. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌcốn têng ꞌmướng báu ꞌmí phaư sưng, pé ải sưng ꞌnọng ꞌcứ ꞌnái a. Ôi, ꞌchính ꞌmứng lón khảu lai, ải ꞌcọ báu dám dú ꞌdáng pheng ꞌnọng, báu dám dú sảng ꞌquá ꞌnọng, ꞌtố ꞌtan ꞌnọi bốc ꞌchới ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌnọng. ꞌHa ꞌva ꞌnhính a, ꞌnhính ơi, lỏ ꞌnhính ꞌva lỏ đé ꞌnhính lón khảu. Té ô ꞌnhăm ải ꞌcọ ꞌdội sưng kéng sửa. Chăn ꞌkhán ꞌnọng pém lai thăn ꞌmá lỏ có tai ô. Ôi, ải ơi, ꞌnọng tắm tin, tu ꞌnọi lai ꞌnhang tin pưai, té đé ải ꞌlé ꞌnhính nả. Ôi, ải đảy ꞌtố cắp ꞌnhính ơi, ꞌmôn phaư dăm đả, té đé ải ꞌmứng nả đảy ꞌtố ta. Cắp ꞌnọng phaư ꞌtố dăm ꞌnhính lỏ kiẻo, ꞌchu ơi, lỏ thuông báu lăng ꞌnướng ải ô. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌmưa dăm lả, é ꞌnọng pay ꞌmáng than điên, cón ꞌnị ải ơi hả ꞌnọ. Ôi, lỏ ꞌquá ꞌnhính khảu saư, pé tôn báu ꞌngốm cuông ꞌhọi. ꞌCơn đé nả lón siêng, lỏ chăn ꞌkhán, pé báu lăng ꞌnướng ꞌnị lỏ kiẻo, ꞌchu ơi, lỏ sen ꞌchua bến ải ô. Ôi, cảm ơn ải cáo sưng ꞌnọng péng ꞌcốn ải, ꞌlé ꞌnớ ải ꞌnớ. Ôi, ꞌquám ơn ải ꞌmứng ꞌcọ báu lai, lỏ mết ải ꞌsứa điêu, điêu lỏ ꞌnọng ꞌhặc lả ải ơi. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌquám khắp lả, ꞌpi ꞌchu ꞌchí ꞌvạy pay khắp lỏm ꞌmướng lỏ ꞌquá ải a. Ải ꞌnị ꞌnăng ꞌhứ báu chả sú ꞌnhính ꞌcốn ải lỏ ꞌquá ꞌpi ơi hả ꞌnọ. Ôi, khảu ꞌlới.